Bix túun a beele'ex, bejla'e' jan taalen tsikbal tuka'atéen ta wéetele'ex yo'olal Yuum K'iin, le t'aan k beetik yéetel le k'ajóolalil yaan to'on yo'olal Yuum K'iino'. Jejeláas ba'alo'ob ku taasik tu na'at máak. Suuka'an k ilik u sáastale', k ilik bix u jóok'ol jump'éel ba'al wóolis lak'iin, ku bin u sáasilkuntik tuláakal yóok'ol kaab. Ts'o'okole' ku bin u chokokíintik yóok'ol kaab yéetel yóok'ol lu'um. Yuum K'iin k a'alik ti'. Chéen ba'axe' k'iin xan k a'alike', tuláakal le súutuko'ob ku máano', je'el bix le kéen éek'joch'e'enchajko', le kéen áak'abchajko', k a'alike' ts'o'ok u chíinil k'iin wa ts'o'ok u bin k'iin. Le je'elo' jump'éel ba'al k kanik líik'il t paalil. Chéen ba'axe' ma' chéen le t'aan je'el k beetiko'. U láak' ba'ax k ts'aamil u k'aaba' Yuum K'iine' wa ka'ansa'anil to'on k'iine', leti'e' máaxo'ob ku beetiko'ob ch'a'acháako' wa le máaxo'ob meyajtik iik'o'. Bejla'e' jmeen u ya'ala'al ti'ob, chéen ba'axe' ma' leti'obi'. Le máaxo'ob beetik le meyaj ka'ach úucho' k'iino'ob, leti'ob sáasilkuntik u tuukul máak, leti'ob sáasilkuntik u yóol máak, leti'ob sáasilkuntik u puksi'ik'al máak, leti'ob sáasilkuntik u beel máak, tu'ux kun bin u xíimbal ti'al ma' u t'óochpajal, yo'olal ma' u sa'atal, tumen páayben u kuxtal máak tu beel múul yéetel tuláakal ba'ax yaan u kuxtalil, je'el bix ka'ansa'anil to'on tumen le nukuch wíiniko'obo'. Ba'ax túun úuche', le ka'aj taal le kastláano'obo', ba'ax tu beeto'obe' u ch'a'apachko'ob le jk'iino'obo', ka jo'op' u kíinsiko'ob, ka túun tu ch'a'ajo'ob le k'aaba' leti'obo', ka tu ts'ajo'ob ti' le máaxo'ob ku beetiko'ob misa bejla'o'. Le máaxo'ob beetik misa bejla'o' jk'iin u ya'ala'al ti'ob. U jaajile' ma' bey u k'aaba'ob ka'ach úuchi', leti'obe' mina'an u k'aaba'ob ich maaya, leti'obe' u k'aaba'ob ich kastláane' sacerdotes. To'on xane' mina'an le sacerdotes ichilo'ono', tumen to'one' ma' k ojel le ba'al je'el ka'ach úucho'. Chéen ba'ale' le ka'aj taalo'ob leti'obe' ka tu yoklo'ob to'on le k'aaba'o', tu kíinso'ob táanil le jk'iino'ob yaan to'on way meyajtiko'ob Yuum Iik'a', ka tu ch'a'ajo'ob le k'aaba'o' leti'obo'. Bejla' túune' máaxo'ob beetik le ch'a'acháako', máaxo'ob meyajtik le Yuum Iik'o'obo', leti'e' jmeeno'obo', jayli' leti'ob jp'áato'obe', tumen ka'ache' le jmeeno'obo' chéen ts'aak ku beetiko'ob. Ma' tu beetiko'ob u meyjul Yuum Iik'. Máaxo'ob beetik u meyjul Yuum Iik'e' leti'e' jk'iino'obo'. Chéen ba'axe' yo'olal bey ch'éejsa'ab le jk'iino'obo', ka jch'a'ajo'olta'ab le u meyajta'al le Yuum Iik' tumen le jmeeno'obo'. Bejla'e' yo'olal bey ma' seten ya'ab máax t'anik maayao', ya'ab máax ts'u tu'ubul ti'e', le máaxo'ob ku meen misa'obo', le sacerdotes ku ya'ala'alo', k'iin u ya'ala'al ti'ob. Chéen ba'axe' kin suut in wa'ale' ma' u no'ojili', ichilo'ob leti'obe' mina'an k'iin, ichilo'on to'on yaan le jk'iino'. Ma'alob to'on lóobale' in wa'alike' ka k xak'alt le t'aano'ob k beetiko', ka páatak k ilik ba'axo'ob jach ba'axo'ob k a'aliko', ka páatak k a'alik tu beel yo'olal ma' u sa'atal to'on u tuukulil le maaya kaajo' wa le maaya miatsilo'. Bejla'e' ya'ab máaxe' ma' tu tsikik Yuum K'iin, ya'ab máaxe' ku ya'alik ba'al ti' Yuum K'iin yo'olal bin jach choko k'iin, wa jach ku chowaktal k'iin, wa le k'iino' ku tóokik máak, ba'alo'ob bey ku ya'aliko'obo'. U jaajile' to'on maaya kaajo'one', to'on maaya wíiniko'one', unaje' k tuklik ba'ax tu beel, unaje' k tsikik le Yuum K'iino', ma' unaj k a'alik ba'al ti', ma' unaj k poch'ki', ma' unaj k p'a'aski', tumen le Yuum K'iino' leti' xan ts'áaik to'on kuxtalil je'el bix ka'ansa'anil to'on men le nukuch wíiniko'obo'. Juntúul maaya máake', juntúul maaya wíinike' ma' tu páajtal u ya'alik ba'al ti' yuumtsilo'ob. Yaan u kanik u yaabilte, yaan u kanik u tsike je'ex u tsikik máak u taata wa u suku'une' wa u láak'e' wa u na'e'. K'a'abéet túune' k suut tukult le t'aano'obo', k suut tuka'atéene' k yaakunt le yuumtsilo'obo', tumen leti'ob ts'áaik to'on kuxtalil. Ja'alibe' leti'e' tsikbal jan taalen in beet bejla' ti' le chan péektsil suuka'an k beetik le k'iino'ob je'ela'. Níib óolale'ex.